جامع مسجد خادم آباد۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، اے مسجد جڑی ہے جی، او زیر تعمیر ہے۔ باہروں جڑی مسجد ہے جی، او آلموسٹ ہی تیار ہے، پلستر وغیرہ ہوئی گئی ہے۔ اور اے جڑی اس نی سائیڈ ہے جی، اے مشرق نی جانب والی سائیڈ ہے اس نی۔ اور اس مسجد کی تساں تکی تے پتہ لگی گیا ہوسی کہ اس مسجد نیاں منزلاں کتنیاں یاں۔ اے جڑا اس نا گیٹ ہے جی، اے فرنٹ آلا گیٹ ہے، ایچ بی ایل بینک ہے نال۔ وضو آلی جگہ، ماشاءاللہ، اتھا انہاں ٹائل شائل لائی، اس نی سیٹنگ جڑی ہے جی، او آلموسٹ ہی مکمل ہے۔ اے دیکھ مسجد نا پہلا حصہ ہے۔ تساں اتھوں اندر انٹری مارو، ماشاءاللہ، اتھا کم جڑا ہے جی، او آلموسٹ ہی سارا مکمل ہے۔ تے گمتاں کی وی ٹائل شائل لگی گئی ہے۔ اتھا جڑے سٹیپ آئے نے جی، او دو ہے۔ اتھا جڑا کم ہوئی رہیا، او سیلنگ نا ہوئی رہیا۔ اپنی سائیڈ سوں تکنے سو ہے، سیلنگ ہوئی گئی ہے۔ جیسے ہی چوتھی منزل سوں تساں اپر انٹری مارنے ہو جی، اتھوں تساں خادم آباد بازار پورا نا ہی پورا چیک کری سکنے ہو۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت اچ پھر حاضر ہاں جی، ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جی، او موجود ہاں خادم آباد بازار۔ جی خادم آباد بازار نیاں رونقاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، عوام آئی رہی ہے، جائی رہی ہے۔ اے بازار جڑا ہے جی، او کافی مصروف بازار ہے اور ڈڈیال سوں بعد سب سوں بڑا بازار ہے، جڑا مصروف یا تے اتھا لوگ اچھنے شاپنگ کرنے واسطے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی بالکل جامع مسجد نے سامنے۔ اے تساں تکو جی جامع مسجد خادم آباد۔ جیسا کہ تساں کی پتہ ہی ہے، اے مسجد جڑی ہے جی، او زیر تعمیر ہے۔ اس نا کم کافی ٹائم سوں جاری ہے۔ اے مسجد تعمیر ہوئی رہی ہے، تیار ہوئی رہی ہے، تے اس نا کم جڑا ہے جی، او ادھا ہوئی گیا، تے ادھا اس نا کم رہی گیا۔ تے کافی لوگ اس مسجد کی تکنا چاہنے کہ اس مسجد نا کم کتھا تکر پہنچیا، کیونکہ اے مسجد جڑی ہے جی، او سارے پورے خادم آباد نی مسجد ہے۔ تے باقی جلساں خادم آباد مسجد، تساں چیک کراساں اس مسجد نا کم کتھا تک پہنچیا اور اس نا کم کتنا رہی گیا۔ پہلاں تساں چیک کرو جی، اس نی باہر نی صورت حال۔ باہروں جڑی مسجد ہے جی، او آلموسٹ ہی تیار ہے، پلستر وغیرہ ہوئی گئی ہے، صرف اس نیاں کھڑکیاں لگنے جیاں رہنیاں ہیں۔ اے جڑا اس نا گیٹ ہے جی، اے فرنٹ والا گیٹ ہے، ایچ بی ایل بینک ہے نال بالکل۔ اس گیٹا چ او عوام اچھی سکنی جیڑی اچھنی ہے جی، اپنی سائیڈ سروں، سرتھلے آلی سائیڈ سروں، کھیری آلی سائیڈ سروں، بٹلی آلی سائیڈ سروں۔ تے ادھر اساں اگے جاں بیک سائیڈ اس نے، تے ادھر تساں صورت حال چیک کری گنو جی، ادھر بھی مسجد آلموسٹ ہی مکمل ہے، پلستر ساری ہوئی ہوئی ہے۔ اور اے جیڑی اس نی سائیڈ ہے جی، اے مشرق نی جانب والی سائیڈ ہے اس نی۔ ادھروں بھی اس نا کم آلموسٹ ہی مکمل ہے، پلستر ساری ہوئی ہوئی ہے۔ صرف اس نیاں کھڑکیاں رہی گیاں جتھا انہاں شیشہ بنایا، تے باقی اوپر تساں تکنے سو ہے پاپا لگے ہوئے، کم کاج کری رہے۔ مین کہ اس نا کم جا جاری ہے، رکیا نہیں ہے۔ اور اس مسجد کی تساں تکی تے پتہ لگی گیا ہوسی کہ اس مسجد دیاں منزلاں کتنیاں یاں۔ اس مسجد دیاں جیڑیاں منزلاں ہیں جی، او یاں چار۔ تے ہن میں آئی گیا ہاں جی مغرب نی طرف۔ تے اتھا تساں تکنے سو مسجد کی اتھا انہاں دتا جی گیٹ۔ ادھروں جیڑی عوام اچھی سکنی جی، او انکر گنچور والی عوام ادھر اچھی سکنی آ اور مسجد وچ جائی سکنی آ نماز واسطے۔ تے اتھا اگر اگے اچھو، اتھا انہاں دتا ہے بیک پر ایک دروازہ۔ اے جی جگہ رکھی ہے، انہاں جنازے واسطے رکھی ہے، اتھا بندہ باڈی رکھی سکنا۔ اور اگر کسے بندے مسجد وچ جنازہ کرانا، او اتھا جنازہ کروائی سکنا۔ کہ اتھے اگر اگے جاؤ تساں، تے اتھا ایک ہور گیٹ ہے مسجد، اتھا جا گیٹ دتا گیا، ہاں جی، اے بڑا گیٹ دتا گیا۔ اور اس گیٹوں او عوام اچھی سکنی ہے جیڑی ادھر اپر رہنی ہے، گجر تھلا، شہباز چوک، موہڑہ کنیال، کھیری نی عوام ادھروں اچھی سکنی ہے، جیڑی اس راستے سوں اچھنی ہے۔ جیڑی ادھروں عوام اچھنی نا بازار آلے راہ گنچوروں، انکر، او اس گیٹوں اندر جائی سکنی ہے۔ ایک ہور تساں کی گیٹ چیک کرایا، حبیب بینک ہے، اس نے نالوں بھی انہاں گیٹ رکھیا۔ او جا گیٹ ہے جی، او مین گیٹ ہے، اس گیٹوں عوام اچھی سکنی ہے جی، اپنی سائیڈ سروں، کھیری آلی سائیڈ سروں، سرتھلے آلی سائیڈ سروں، جدھروں جنہاں کی شارٹ لگنا ہے، راستہ لگنا ہے، او ادھروں جائی سکنے ہیں۔ فائنلی مسجد وچ مارنے آں انٹری۔ اے انٹری اساں جیڑی مارن گے آں جی، او حبیب بینک آلی سائیڈ سروں مارن گے آں۔ فائنلی اساں گیٹ کھولیا جی مسجد نا، تے مسجد وچ اساں انٹری ماری ہے۔ سب سے پہلوں اساں کی ادھا گیٹ نظر اچھنا، اے گیٹ ہے جی سیڑھیاں واسطے۔ اتھوں اگر تساں اپر جانا چاہو، تے جائی سکنے ہو اپنی چھتا پر۔ مین کہ اگر نیچے جگہ نہیں نا بچی، اگر تساں اپر جانا چاہو تو اتھوں تساں اپر جائی سکنے ہو باہروں باہر۔ اے جگہ جیڑی ہے جی، اے جتیاں واسطے ہے اور راستہ بھی ہے، اوپر تساں تکنے سو ہے گیٹ۔ اگر کوئی عوام ادھروں اچھنی آ، او ادھروں اچھی سکنی آ، تے باقی اس جگہ جتیاں لائی سکنی آ۔ اگر کوئی بندہ اپنیاں جتیاں سنبھالی تے رکھنا چاہنا، او انہاں سٹینڈاں پر رکھی سکنا ہے۔ اے جڑا ہے جی، اس نا صحن ہے، اس نے اپر بھی چھت پیا ہویا ہے، پکھے شکھے اس نے نیچے لگے ہوئے۔ اگر کوئی بندہ باہر نماز پڑھنا چاہنا، او اتھا پڑھی سکنا ہے۔ جیسا کہ تساں اکثر مسجدیں تکیا ہوسی کہ مسجداں مین جڑیاں ہونیاں، او بند ہونیاں، اس نے صحن وچ نماز پڑھی جانی۔ اتھا بھی جا سسٹم ہے جی، او سیم ٹو سیم اسے طرح۔ باقی اے ساتھ ساتھ تساں تکیا ہویا ہے، نماز جمعہ اساں پڑھنے اچھنے ہونے آں، تاں او اساں جا پڑھنے ہونے آں، او اسے وچ پڑھنے ہونے آں۔ اس نی جڑی اندروں صورت حال ہے، او سیم ٹو سیم اسے طرح جیسے باہروں ہے، یعنی کہ اے اندروں جا پلستر کونی ہویا، تاں اس طرح چھت جڑا ہے جی، او بھی پلستر کونی ہویا۔ اسی جا تیار کیتا جاسی نا، او سبھاں سوں آخر پر تیار کیتا جاسی ہے۔ وضو آلی جگہ، ماشاءاللہ، اتھا انہاں ٹائل شائل لائی، اس نی سیٹنگ جڑی ہے جی، او آلموسٹ ہی مکمل ہے۔ ٹائل شائل اتھا لگی گیا، تاں باقی غسل خانے جڑے نے جی، او اے دکھ پار، اتھا لگا ہویا ہے تالا، کیونکہ جا نمازاں نا ٹائم کونی ہویا۔ جس ویلے نمازاں نا ٹائم ہونا ہے، اس ویلے انہاں کی کھولیا جانا ہے۔ تاں باقی جا تساں کی تریا گیٹ چیک کرایا سی نا جی، او گیٹ اے ہے۔ اتھوں اگر تساں اندر انٹری مارو ہے، تاں اتھا تساں جتیاں شتیاں لائی سکنے ہو۔ اگر سٹینڈاں پر رکھنا چاہنے ہو، تاں سٹینڈ پر رکھی سکنے ہو۔ اور اگر باہروں باہر اپر جانا چاہنے ہو، تاں اتھوں تساں اپر بھی جائی سکنے ہو۔ اتھوں او عوام اپر جائی سکنی ہے، جڑا وضو گھروں کری تے آئی جانی ہے۔ انہاں واسطے ظاہر ہے پھر باہروں باہر ہی سسٹم بننا، تے او اتھوں اپر جائی سکنے۔ اور اگر جڑی عوام وضو نہیں کری تے اچھنی، او اتھا جتیاں لائے، پار جائے، وضو اتھوں کری کنے، تے اتھوں ڈائریکٹلی او اپر چڑھی جائے، کیونکہ مین مسجد جڑی ہے جی، او اپر ہی رکھی جاسی ہے، جتھا تساں جمعہ بھی پڑھی سکنے ہو، عید نی نماز بھی پڑھی سکنے ہو۔ تاں اے باقی نارمل نمازاں واسطے جگہ ہوسی ہے۔ نارمل دیہاڑیاں چ بندے اتھا اچھن تے نماز پڑھی کنن۔ نماز عید تے نماز جمعہ او سن اپر، اتھا جڑے سٹیپ دتے گئے نا اپر واسطے، او ترے دتے گئے۔ اک ادھروں گیڈو باہروں باہر، تے اک ادھروں گیڈو باہروں باہر۔ اک ادھر سینٹر اتھا دتا گیا سٹیپ، جڑی عوام ادھروں اچھنی ہے وضو کری تے او اتھوں ڈائریکٹلی اپر جائی سکنی ہے۔ تے نال ہی اتھا ٹھنڈے پانی نا کولر بھی لایا گیا، جڑی عوام اتھا پانی پینا چاہنی ہے، او پانی پی سکنی۔ نال اس نے اپر ہی ٹائل لگی ہوئی ہے، جس نے اپر لکھیا ہوا جی، پانی بیٹھ کر دائیں ہاتھ سے تین سانسوں میں پیے۔ بنا نی تے تساں کی صورت حال چیک کرائی ہوئی ہے، تے باقی بنا جلنے ہیں جی اپر۔ اور تساں کی اپرا نی صورت حال چیک کرانے کہ اپرا کم کتھا تک پہنچا، مسجد اپروں کیسی ہے۔ اپروں مسجد بنا سوں زیادہ خوبصورت ہے، کیونکہ مین مسجد جڑی ہے جی، او اپر ہی ہے۔ کوئی حاطہ جڑا ہے جی او کافی کھلا ہے اور بڑا ہے۔ اے جا مسجد نا پہلا حصہ ہے۔ تساں اتھوں اندر انٹری مارو، ماشاءاللہ اتھا کم جڑا ہے جی او آلموسٹ ہی سارا مکمل ہے۔ اے محراب ہے، تے محراب تساں تکی نو اتھا کتنا بڑا ہے، تے اور اپر تساں تکنے اوسو گمت، تے گمتا کی بھی ٹائل شائل لگی گئی ہے۔ اتھا جڑے سٹیپ آئے نے جی، او دوئے مسجد نے۔ بنا حصہ جا انہاں رکھیا، او سیپریٹ رکھیا، پر اے جا حصہ ہے جی، اتھا انہاں دو منزلاں دتیاں ہویاں، مسجد واسطے، نماز جمعہ واسطے تے نماز عید واسطے۔ اتھا بندہ تقریباً آئی جانا جی 2 سوں 3 ہزار، اتنی بڑی اے مسجد ہے۔ اور تساں تکی تے آپو اندازہ بھی کری سکنے ہو۔ اتھا جا کم ہوئی رہیا، او سیلنگ نا ہوئی رہیا۔ اپرے حصے تساں تکنے اوسو سیلنگ ہوئی گئی ہے۔ پر نچلے حصے چ سیلنگ کونی ہوئی ہے۔ اس ویلے جڑا موجود ہاں جی، او دوسری منزل پر موجود ہاں۔ اتھا سیلنگ تاں کونی ہوئی ہے، پر وائرنگ نا کم جڑا ہے جی، او جاری ہے۔ اے تاراں شاراں پئی رہیاں اس نے وچ۔ اس حصے چ آلموسٹ ہی مکمل ہے وائرنگ۔ اس نے اگلے حصے جاؤ، اتھا وائرنگ ہوئی رہی ہے۔ تے باقی اگر تساں کی نیچے فرش چیک کراں، اتھا بھی ٹائل شائل لگی گئی ہے، بس اس نی رگڑائی رہنی ہے۔ اے جا کم کیتا جاسی ہے، سبھا سوں آخر پر کیتا جاسی ہے۔ پر سبھا سوں پہلو اے چھت کلیئر کری رہے۔ جیسا کہ تساں تکی بھی رہے ہوسو کہ اتھا سیلنگ ہوئی رہی ہے، تے باقی گمتا ہی تساں تکو ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے، اتھا انہاں ٹائل لائی ہے، خوبصورت اس طرح کم ہوئی رہیا ہے۔ اے سارا حصہ جڑا ہے، ہال ہے اے مسجد نا اور کافی بڑا اور تگڑا ہال ہے۔ دروازے اتھا جڑے رکھے گئے، او بھی ماشاءاللہ بہت ہی بڑے بڑے اتھا رکھے گئے۔ تساں کی جیسا کہ پتہ ہی ہے کہ اے مسجد پورے علاقے نی مسجد ہے اور اتھا کافی زیادہ رش ہونا ہے اور بڑے بڑے دوروں اتھا عوام اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے واسطے اور نماز عید پڑھنے واسطے۔ تساں کی پتہ ہی ہے کہ اتھے درس بھی آیا، ظاہر ہے فیر اس واسطے خطیب رکھنے پینے، مولوی رکھنے پینے اور بچے بھی ہونے جڑے اتھے رہنے، او اتھے فیر رہ سکنے اس کمرے چ۔ صرف اتھے یہی کمرہ نہیں ہے، اپر بھی بنائے گئے، اتھے تساں کی جلساں او چیک کراساں، کیونکہ بچیاں نی اتھے تعداد جڑی ہونی جی او کافی زیادہ ہونی ہے۔ تے فیر ظاہر ہے او اک کمرے چ نہیں مٹن گے۔ تے باقی او پار تساں تکنے سو اتھے سسٹم جا رکھیا گیا جی، اے وضو واسطے رکھیا گیا۔ تے باقی جڑی عوام نیچے سوں اچھنی ہے، اگر اس حصے جگہ نہیں بچنی ہے، او اتھوں عوام اپر بھی جائی سکنی ہے، ادھر بھی جائی سکنی، اور اس توں بعد ادھر بھی اپر جائی سکنی ہے۔ اس ویلے اساں بازار نی طرف موجود ہاں، تساں کی جا تیسرا گیٹ چیک کرایا سی نا جی، اس نے نال ہی موجود ہاں سمجھو۔ تے اے تساں تکنے سو سیڑھیاں، سیڑھیاں اے آئی رہیاں اپر، اتھے اگر بندہ اپر جانا چاہے، اتھوں اپر جائی سکنا ہے۔ اگر اپر نہیں جانا چاہنا اور وضو کرنا بھلی گیا، او فیر ادھر اچھی سکنا، جتیاں اپنیاں لائی سکنا۔ اور اگر وضو کرنا چاہنا، استنجا اس جگہ کری سکنا، اے غسل خانے اتھے بنائے گئے چار۔ اور اگر وضو کرنا چاہنا، اس واسطے بھی ادھر جگہ بنائی گئی ہے، اتھا او وضو بھی کری سکنا ہے۔ تے باقی مسجد جیہڑی ہے جی، او کافی کھلی ہے۔ اے اس نا حاطہ تساں تکی سکنے ہو جی، کتنا بڑا ہے، تے بہت بڑا حاطہ ہے اور بہت بڑی مسجد ہے۔ اسی 4000 بھی نہیں، 4000 سوں زیادہ بندہ آئی جانا ہوسی ہے۔ 4000 بندہ صرف دو منزلاں چ ہوسی، تے باقی جیہڑی نیچا مسجد ہے، او الگ ہے، تے اس طرح اپر اک ہور سٹیپ ہے، او الگ ہے۔ دوسری منزل سوں اگر تساں کی اپر تیسری منزل پر جلاں اور اتھے تساں کی صورت حال چیک کراں، تے اتھاں نی جیہڑی صورت حال ہے جی، نیچے نی نسبت مختلف ہے۔ اور ماشاءاللہ اتھے اچھی نا تے مزہ بھی اچھنا ہے جی۔ اے تساں تکو جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اتھے کم ہویا۔ اتھے سیلنگ اور بجلی نا کم جیہڑا جی او آلموسٹ ہی مکمل ہوئی گیا۔ نیچے تساں تکنے اوسو باؤنڈری تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، تاکہ بندہ اتھوں نیچے نہ لگا جا۔ سریاں اتھے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن، تے نیچے تساں تکنے اوسو۔ اتھاں تساں کی او منظر نظر اچھنی ہوسی ہے، تے باقی اتھے سائیڈاں بندے جیہڑے ہیں جی، ایزیلی اتھے بیہی سکنے ہیں۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی، اے بھی حاطہ جیہڑا ہے جی، او ماشاءاللہ کافی بڑا اور تگڑا آیا۔ اور ہر اک سٹیپ وچ انہاں جیہڑے پکھے دتے نے جی، او دتے نے نو۔ ترے تے تساں کی پار نظر اچھنے ہوسن، دو ادھر، ترے ادھر، اک سینٹر وچ، پورے نو۔ تے باقی اتھے اے سی بھی لائے جاسن، ترے سے چار ادھر لائے جاسن، تے ترے سے چار ادھر لائے جاسن، تے فل وی آئی پی ماحول ہوسی ہے۔ تے تساں تکو جی استاد لگے ہوئے اتھے کم کری رہے بجلی نا، پکھے نی جگہ کوئی پتہ نہیں پائپ کٹی رہے، کیا کری رہے، تے نیچے تساں تکنے اوسو ملبہ اتھوں انہاں اندروں کتنا کڈیا۔ مین کہ اس مسجد نا کم جاری آ، رکیا ہویا کوئی نہ، نال نال تھوڑا بہت جا کم ہونا جی او کرانے رہنے۔ تے اے پاپا ہور آئے بجلی آلے، تے اتھا اے بجلی نا کم کری رہے، ہن نیچے لہن گے، پتہ نہیں کیا کرن گے، کدے جلدے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ عاصم علی۔ عاصم علی۔ جی۔ کہڑی جگہ سوں؟ چھمب جوڑیاں۔ چھمب جوڑیاں۔ کہڑی جگہ ہے؟ اے ضلع بھمبر جی۔ ضلع بھمبر جی۔ ماشاءاللہ، بڑے دوروں آئے اتھا کم کرنے واسطے۔ جی۔ اپنا کم نے یا کسے نال کم کرنے ہو؟ اے استاد نال کم کرنے آں۔ استاد طاہر نال۔ اچھا، استاد طاہر نال کم کرنے ہو۔ جی۔ کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اتھا مسجد دے کم کرنیاں؟ مسجد دے کم کرنے اساں کی ہوئی گئے تقریباً 5-6 مہینے۔ 5-6 مہینے ہوئی گئے۔ جی۔ تو اور کتنا ٹائم لگی جاسی ہے؟ ٹائم جلدی لگی جاسی، جلدی ہوئی جاسی، 2-3 مہینے دے اندر کلیئر ہوئی جاسی۔ تو کیا آخنے تساں کہ کم کتنا ٹائم کلیئر کرنا ہے؟ اے کمیٹی نی طرفوں؟ اساں جس ٹائم کمیٹی آخنی، اساں اس ٹائم آئی تے کری جانے آں۔ جیڑا آخنی، جس ٹائم دسنے نا، او کری جانے آں۔ تاں فی الحال تساں کیڑا کیڑا کم کلیئر کیتا ہے؟ بلیاں دو سٹوریاں کلیئر کیتی، ایک کلیئر کیتی، اس دی سیلنگ ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے۔ بلی ادھی ہوئی ہے، ہن ایک کلیئر کرساں، کل پرسوں تک کلیئر ہو جاسی۔ اے رہائشی ایریا ہے؟ جی۔ تاں سب سو جیڑی نیچے آ؟ سب نیچے آ، او اینڈ اچ کرساں۔ اینڈ کرسو ہے۔ تو باقی ذرا بورڈ پکھے جیڑے لگسن، او سبھاں سو آخر وی لگسن ہے۔ جی۔ تو باقی کمیٹی نی طرفوں کیا رسپانس ہے؟ کمیٹی ٹھیک کم کرائی دی، کوئی رولا نہیں ہے، اساں کولا کرانے کا۔ تے اساں ہی کوئی نہیں تنگ، جس ٹائم اساں ہی کم نہ آخے، اساں نہیں کر جانے۔ ٹھیک ہے، مین کہ نال نال کم کرانے ہیں۔ جی۔ ایک واری نہیں کرانے ہیں، جس طرح ضرورت پینی اس ویلے سدی کننے۔ تے تساں سارا شروع سو کم کیتا سی، یا پیپ شیپ بائے سن چھتاں وچ یا؟ شروع توں کم کیتا سارا۔ شروع سو کم ہوئی گیا۔ ٹھیک ہے، تو باقی کیا سسٹم رکھیا انہاں نے مسجد نال سو؟ مسجد نا دن گلی تو لینے پلاٹ تک جیڑی مسجد ہوئے، فی سبیل اللہ کم کرنے استاد، استاد طاہر۔ جی۔ تے اساں سملوٹھے کیتا کم مسجد۔ ٹھیک ہے۔ تے اس تو بعد رٹا بائی پاس پر مسجد کم کیتا ہے، فی سبیل اللہ سارا کم کیتا۔ مین کہ مسجداں نا کم کرنے جی او فی سبیل اللہ کرنے، اتھا انہاں گیا راول مالا کیتا، اتھا بھی فی سبیل اللہ کیتا۔ اگر کوئی بندہ آخنا ہے تو اتھا فی سبیل اللہ کرنے۔ تو باقی اگر کوئی ذاتی کرانا ہے تو پھر؟ ذاتی کرانا ہے تو استاد نا پتہ کری کے انہاں حساب کتاب۔ پھر اس نال اتھا ڈیل ہور ہو جی ہونی ہے، کیونکہ مسجداں نا کم اللہ نے کار ہے تو پھر اتھا ظاہر ہے بندہ ڈیل نہیں کری سکنا ہے اور نہ ہی چنگا لگنا ہے۔ باقی ظاہر انہاں نے استاد مین ڈیٹیل تو او دے سکنے کہ کیا سسٹم ہے، اے تے ظاہر انہاں نے کیا کم کرنے پے۔ اتھی سوں باہر نکلو، اے پار ساں کی نظر اچھنا جی کمرہ، اے کمرہ جیڑا ہے جی او رہائشی کمرہ ہے، اتھا بندہ رہائش رکھی سکنا۔ اک تاں اے دا بڑا کمرہ ہے، اس نے نال ہی سوں ادھر جاؤ، اتھا اک کمرہ ہے، اسی بندہ کچن بنانا چاہے، کمرہ بنانا چاہے، جو کچھ بنانا چاہے او بنائی سکنا۔ اے وی کمرہ کوئی چھوٹا کونی ہے، ول تگڑا کمرہ ہے۔ مین کہ اتھا درساں نے بچے جیڑے سن او رہائش اتھا رکھی سکنے۔ تے نال ہی اے دا غسل خانے نا اتھا بندوبست ہے، اگر اتھا او استنجا کرنا چاہنے، غسل کرنا چاہنے، او اتھا غسل کری سکنے، انہاں کی نیچے نہیں جانا پین گیا استنجا کرنے واسطے تے غسل کرنے واسطے۔ اتھی او وضو کرن، غسل کرن تے ڈائریکٹلی مسجد جائی سکنے نماز واسطے۔ تے اس ویلے جو میں موجود ہاں جی او تیسری منزل پر موجود۔ اس تو اوپر تساں تکنے او سو ہن سیڑھی تساں کی نظر کونے آئی رہی ہے، کیونکہ مسجد نا جیڑا حصہ ہے جی او اتھا ختم ہوئی جانا۔ اوپر جیڑا حصہ ہے جی او صرف مولوی ہوراں نی رہائش نا حصہ ہے، اتھا پھر ظاہر ہے ہور کوئی بندہ جانا نہیں چاہیے، اتھا صرف پھر مولوی ہوری جائی سکنے۔ تے اتھا جیڑی سیڑھی ہے جی او اک ہے، او جیڑی سیڑھی دتی گئی ہے جی او باہروں باہر دتی گئی ہے۔ اے جی ڈائریکٹلی جانی نا جی، اے اوپر جانی ہے۔ اور اگر تساں کی تیسری منزل سوں خادم آباد بازار نا ویو چیک کرواں۔ اے ماشاءاللہ تساں چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اتھوں تساں پورے خادم آباد بازار نا ویو چیک کری سکنے ہو، اور ہر ایک علاقہ اور ایک ایک گراں تساں کی صحیح صاف ستھرا نظر آسی ہے۔ اتھوں تے میں آخنا گرائیں محلے تساں کی صحیح صاف ستھرے نظر اچھسن۔ سیڑھیاں سوں اساں اپر جانے آں، تساں کی چوتھی منزل چیک کرانا۔ جیسے ہی چوتھی منزل سوں اساں اپر انٹری مارنے آں، تے بہت ہی خوبصورت ویو اساں کی نظر اچھنا جی خادم آباد بازار نا اور اس نے گرائیں نا۔ اتھوں تے میں آخنا بندے بھی نظر اچھنے۔ اتنا پیارا اور خوبصورت ویو ہے اتھوں مسجد سوں۔ اتھے ہی اے دا اک نال کمرہ ہے، اتھے بندہ اگر کمرہ بنانا چاہے بنائی سکنا، اور اگر کوئی بندہ باہروں اچھا تو اسی بھی اتھے بٹھائی سکنا، کیونکہ اتھے سیڑھیاں ہوئیاں تے باہروں کوئی بندہ اچھا تو او اتھے بہی جا تے او زیادہ بہتر ہے۔ تے اتھی اساں اگر اگے جاں، اے دا اساں کی نظر اچھنا جی رہائشی ایریا مولوی ہوراں، اک کمرہ اے دا ہے۔ اتھا دو ترے کھٹاں لگی سکنیاں، اے چار کھٹاں لگی سکنیاں۔ اس نے نال ہی اگے جاؤ تاں اے بڑا کمرہ ہے، تے اتھا پوری فیملی آئی سکنی ہے۔ تے اس کمرے سوں اگے نکلو، اے دا ہے جی کچن۔ اگر اتھا بندہ اپنی کچن بنانا چاہے، او وی بنائی سکنا، تے اگر رہنا چاہے، کھٹاں لانا چاہے، او وی لائی سکنا ہے۔ تے اس نے نال ہی اگر اگے اچھو، تے اے دا ہے جی، اگر کوئی مہمان باہروں آئی جانا بندہ، انہاں کی سوانا چاہے، تے اتھا انہاں کی سوالی وی سکنا۔ اے کمرہ جیڑا ہے جی کافی بڑا ہے اور تگڑا ہے۔ اتھے نال ہی واش روماں وی آئیاں۔ اے دا واش روم وی آیا، اتھے واش روم تے اے دا نال سنک۔ تے باقی اے اوپن سسٹم ہے، صحن اسی ساں آخو تے صحن وی آخی سکنے آں۔ تے باقی اے دا ہے جی گمت۔ اے اجے تیار کونی ہویا، اے اجے تیار ایریا نیچے تے تیار ہے، اپرا حصہ اس طرح رہی گیا۔ اتھا انہاں بنا سی لینٹر تے او لینٹر بس تے پھر جے تے اے فل تیار ہوئی جاسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں کی خادم آباد مسجد چیک کرائی ہے، اس نا کم تساں کی چیک کرایا کہ اس نا کم کتھا تک پجیا اور کیڑا کیڑا کم اس نا رہی گیا اور مسجد کیسی تیار ہوئی رہی ہے۔ اگر لاسٹ پر تساں کی خادم آباد بازار نا ویو نہ چیک کراواں تے اے کس طرح ہوئی سکنا ہے۔ چیک کرو جی خادم آباد بازار نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ویو ہے جی۔ اتھوں تساں خادم آباد بازار پورا نا ہی پورا چیک کری سکنے ہو۔ کوئی دکان، کوئی بندہ تساں کی اتھوں مس ہویا نظر نہیں اچھنا۔ اوپر تساں کی خادم آباد سکول وی نظر اچھنا ہوسی آ، اتھا ہن بچے شچے کونے کھیلی رہے نی تاں او تساں کی نظر آئی جاۓ۔ اوپر تساں کی نظر اچھنا ہوسی آ بگام ہل، نوٹلا، ہر ایریا تساں اتھوں چیک کری سکنے ہو۔ او جیڑا ایریا ہے نا جی او پار پہاڑیاں جیڑیاں ہیں نا جی، اتھے آ اے ایریا۔ تاں باقی بازار سوں ہٹی تاں تساں اتھے نا گاؤں وی چیک کری سکنے ہو۔ اے خادم آباد بازار نے گاؤں ہے، دیہات ہے، ماشاءاللہ انہاں نا جیڑا ویو ہے جی او وی بہت ہی پیارا ہے، جسے خادم آباد بازار نا سی ہے۔ اتھا نے ماشاءاللہ تساں بہت ہی خوبصورت خوبصورت بنگلے چیک کری سکنے ہو جی، کوٹھے چیک کری سکنے ہو، چوارے چیک کری سکنے ہو۔ ماشاءاللہ ویو جیڑا ہے او تے بہت ہی پیارا ہے۔ اگر اے صبح نے ٹائم نا ویو ہونا سی نا، تاں ماحول بنی گیا ہے۔ باقی اج تساں ویڈیو تکی ہوسی ہے، مسجد وی چیک کیتی ہوسی ہے، اس نا کم کتھا تک کمپلیٹ ہویا اور کتنا کم اس نا رہی گیا۔ اس نا کم جیڑا ہے او تے آلموسٹ ہی ادھا ہویا۔ باقی ہن کم اس نا شروع ہوسی ہے، ظاہر ہے اس اندر سامان پیسی ہے۔ بجلی نا کم رہی گیا، سیلنگ رہی گیا، پکھے رہی گئے، باقی کارپیٹ رہی گیا، رنگ رہی گیا، ٹائل رہی گیا، باقی ہور اس نے کم کافی رہی گئے۔ ظاہر ہے ہن اصل خرچے شروع ہوسن۔ اجے تاں صرف اس نی سمجھو چنائی ہوئی ہے، پلستر ہوئی ہے، تے باقی سارا کم جیڑا ہے او اس طرح رہی گیا۔ باقی اج نی ویڈیو جیڑی اسی جی او ڈفرنٹ سی دوسریاں ویڈیو سوں۔ اے جیڑی ویڈیو اسی جی او مسجد پر سی ہے، تے کافی ٹائم سوں کوشش کری اساں کہ اس نی ویڈیو بناؤ تے عوام کی دساں کہ اس نا کم کتھا تک پجے، کیونکہ کافی لوکاں نیاں نظراں جیڑیاں جی او اس مسجد بنا، تے او اج کمی جیڑی ہے جی او وی پوری کری ہے۔ تے اج نی ویڈیو تساں کیتی ہوسی ہے انجوائے، تے پسند کیتی ہوسی ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران کوئی کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کریو، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نئی ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔